Oua dou baoue ina mijon dou koumon. Dijion k'i mare a Tsali Riti é i Jouida ion de terrible po é baoue. É ion apré bouéa é j-eije, é pouion jamé prou dépatsi po a ina mijon de chen de koumon ou baoue. É pouéi ina né, l'an dépatsia, é chon partit ina. Kan chon itei ina son de Jitsi Oui, l'an avoui k'i baoue i é dja enréa. É lo, l'aion é kla ou chakie. Che demandaon kui l'ouri pouchou a ouvri a porta. É chon itei kouriouje de rada deren ou bougan da kla. L'an pa iou ke de gran mosiou, ke l'aion é pia di atse, é totsion pa choamen o plantsia. Chon tamen itei encharvadjei, ke chaion pa o wendeman komen ion torne iba pe Jitsi Oui. É di adon, dijion ke l'aion achia plate o baoue. Ion troa itei encharvadjei. Oua dou baoue ina mijon dou koumon. Dijion k'i mare a Tsali Riti é i Jouida ion de terrible po é baoue. É ion apré bouéa é j-eije, é pouion jamé prou dépatsi po a ina mijon de chen de koumon ou baoue. É pouéi ina né, l'an dépatsia, é chon partit ina. Kan chon itei ina son de Jitsi Oui, l'an avoui k'i baoue i é dja enréa. É lo, l'aion é kla ou chakie. Che demandaon kui l'ouri pouchou a ouvri a porta. É chon itei kouriouje de rada deren ou bougan da kla. L'an pa iou ke de gran mosiou, ke l'aion é pia di atse, é totsion pa choamen o plantsia. Chon tamen itei encharvadjei, ke chaion pa o wendeman komen ion torne iba pe Jitsi Oui. É di adon, dijion ke l'aion achia plate o baoue. Ion troa itei encharvadjei.